Pncingan su ptasan mu han. 23年 yaku. Oh. 23年。 好。 2月20號。 Kiya. Ma su balay ha. Kiya ho. Kiya ho. 好好好。Bubu ha. Jiyax sayang o, miyah nami so smiling isu so kari. Han, han. Iya suqi tbiyax klungan. Ini huya, so bi ga ta pprngaw ga. Ini tbiyax. Thuway ta. Thuway ta han. So bubu isu, manu ka hangan so seejiq ka bubu? Lubi Siyac. Oh, Lubi Siyac. Siyac o tama su han. Siyac. Oh. Siyac. Piya ka laqi su, pncingan su laqi a? Naka bico wada meydang da. Oh. Naka bico ha laqi mu haw mi. Sayang do, piya da. Dha bi snaw mi spat qrijil da. Oh, dha bi snaw spat qrijil da. Wada meydang kana ka snaw da tru. Oh. Egu narux kami suxal heng. Wada narux. Wada narux heng. Ma niqan su 90 sai, malu bi hiyi su na. Ima? Isu, bubu isu. Ini o. Qmita bi na dowriq su heng. Mduwa ku lmihug ku qumi uri na o. Oh. Kiya. Lmihug ku na qumi. Oh, ma su biyax bi na dowriq su, malu bi na dowriq su. Nsa mu 開刀 ka kingal hini. Oh. Nsa 開刀 iril na hini qita da. Oh. Malu bi ka birac su na. Mbahang. Ini qbahang hari da. Oh, ini qbahang hari da. Iya, manda nanleng ka uqun mu iyu da. Oh. Iyu qaqay mi na 心臟. Oh, iyu qaqay mi 心臟. 心臟, samuhnu abi ini dhuq 1年 na. Oh, dhuq 1年 na. Ini na psaan manu diga ni. Daun na hini ga hini. Kndahan ka tama rudan su, bubu. Tama mu balay o klaun mu, ka tama mu rudan do ini mu klai ki da. Tama su balay o? Tama balay o ima da, Siyac Watan. Oh, Siyac Watan? Siyac Watan, tama. Oh, Siyac Watan. Hangan na seejiq ga. Han. Tucing su inu isu, bubu? Tucing ku Busi. Busi. Oh, Busi Daya ga? Sapah nanaq tama mu sbiyaw ga. Oh, tama su sbiyaw ga? Iya, tama mu sbiyaw. Oh, Busi Daya hang? Busi Daya. Busi Daya haya mi. Oh, mnatas su Nihung suxal? Ini ku skla. Oh, ini su skla da? Ini, ini. Oh. Ana Cyukoku uri, ini ku gako. Oh, ini su gako uri? Ini ku gako. Kena su ga, ini su gako uri? Ini pngalan ku dha laqi hmi tama mu. Ini ku sa gako. Ini ku skla ka tanah tunux uri. Ini skla uri. Ini ku kla. Ini mu klai. Oh, ini su patas ana manu patas da ga? Ini. Ini patas ana manu mi. Ma su kla bi na tunux su. Ma su ini kantang. Mbahang ku sa seejiq ki tga. Oh. Ini sa benkyo, ini ku benkyo kiya. Oh. So rngagan su suni o, mangal su laqi o, mnaq su sapah da ga ini su, Qlahang ku naq laqi sapah. Tuhuy ku tama mu dga. Ciway ku haga. Oh. Pngalan ku dha laqi. Ana matas o ini su usa patas sapah piyasan da. Ini ku sa matas gako uri hmi. Ini ku sa uri. Oh. Bitaq sayang ga? Bitaq sayang da hmi, bitaq rudan da ni ana manu. Suxan na, sluhay su manu suxan? Sluhay ku naq coro. Oh, sluhay coro hang. Iya, kni. Tminun su uri? Tminun ku, nda ka tminun ku. Oh, tminun su kni. Saan ku bubu mu kiya. Nansay su kiya? Ya balay asu ha. Ya bi ndada ke supa, supa. Oh. Tminun ku, saan ku bubu mu. Oh, 18歲 da? Oh, 18歲 do kiya prajing. Tkunan ku na da hmi, saan ku na tminun da bubu mu. Tkunan su na. Ptuyan ku na sa pala de. Ptuyan. Ptuyan. Ke pala tabi sa nuqih haga. Oh. Han, nuqih, knta su, 20歲 do tunan ku na da. Tunan su da. Ini ku na psai ka gako, do ka tunan ku na ka sapah. Oh, tunan so, rmngaw ka bubu su, so rakaw na ga, rakaw manu ka ni ha. Nitsa. Nitsa. Ni, ya da ka uxay mnuyas ka dhiya uri hmi. Oh. Ini gako uri hmi, dbubu mu sbiyaw. Oh. Tunan su kiya o manu ka rakaw niya? Tunan ki ga. Tminun ku sa pala paru mi, pala pungu mi, qapang doriq ga. Qapang doriq ka? Qapang doriq sa haya ga? Miri ta uri ya, miri. Oh, miri. Niqan mi sa priyan dha kiya, sa haya. Priyan dha sa pala ki ga. Oh. Kiya uri? Kiya uri, tminun ku uri. Oh. Uka bi lxani ki ga, asi ka klaun su ka manu ka psaan su unu. Klaun mu ka qpahun quri ruwan sapah, wana musa gako ka ini ku bi usa. Klaun mu kana ka sapah niqan sa ddaun tuhuy rudan mu ga. Saan ku dha kiya. Oh. So, suxan o mniq su Busi Daya ga? Bsiyaq mniq su hiya? Muya. Bsiyaq su mniq su Busi Daya hiya? 19歳 do miyah ku snaw hini da. Oh, 19歳 do miyah su snaw hini da. Iq. Oh, dha namu nanaq tkla. Uxay haw. Uxay. Uxay hang. Sokay hang. Ni, uxay sokay uri sbiyaw ga. Oh, uxay sokay uri. Tama nami naq smruwa peyah snaw ga. Tama. Ini psokay sbiyaw, ini pskuxun uri. Asi ka rudan nanaq ka kiya kuxun, msa ka rudan do, kiya psaun da, muri dha posa ka uwa da. Ini pskuxun sbiyaw. Siida o sruwa su musa? Siida o sangko ye ini qtai snaw mu ga. Uxay bi kuxun. Ye bi bsiyaq, bsiyaq naq hay do yah muya do stuhuy nami de. Ini bi qtai ha o. Uxay bi qntaan uri hmi risaw ke, uxay nami mskuxun uri. An, hini kika pusu sapah lagi ni. Ka hiya, alang ka hiya. Mniq Busi Daya yaku. So msa smray hami suxan. So msa smray suxan, manu ka nadas niya? Duwa ka miyah smray o. Miyah smray o. Risaw sa nari dha i rudan nari dha uwa. Pucing mi limuk, mi sawki. Kiya bi kikiya, yahan dha mi smray sbuway dha quri tama nami. Ya kiya ka rit ha yo noking da kiya haw. Kiya hami. Kiya bkaruh mi pucing. Uka ka babuy o, ipan bi ni kiya ni. Mabha. Babuy. Ham, teka balay. Ipan bi niya ni, ipan bi ni. Ngalun tama mu, ipan balay. Uka hari ba, uka ngalan ni. Ini ta tabu babuy hmi sbiyaw haw. Asi ka 2年 mi 1年 do paru da hmi babuy tbugan ta haw. Ciway o babuy kuduh o, tmbru ga. Tmbru. Bubu niya ga. Kiya babuy dha sbiyaw. Oh. So ita, ita qrijil hini da wa, manu ka buway ta ita? Saya miyo, kika tninun nami pala dha mi haw. Asi ka dhuq sa 30 may hari o. Dhuq 30 may ka pala do, kiya buway nami kika sa tnsuwayi dha ga. Tnsuwayi dha mi sa naqa sa isu o, isu ka bubu risa o, niqan mi sa 妹妹, mi sa 姊姊 su ga. Kika sugun dha hiya pala. Ke nadas quri qrijil niya. Wana. Kiya, wana pala mi brunguy o. Ita ka muway brunguy? Saan dha brunguy ka pala hami, tngay bi brunguy do. Kana brunguy sbuway dha hami. Saya ki, kiya ha, kekong nami sbiyaw. Uka ana manu. Mbahang ku duma o, madas rodux sa. Rodux. Ni kiya, ini nami ki rodux, wana pala. Sa mi masu dha hiya. Sugan su pala do mqaras hmi, kingal sa sediq o biqan namu dha, tru mi spat o. Mqaras bi da o, tnswayi dha mi sa dadan ta ga. Sun dha sa ke masu. Kika rih nami sa napa, uka ka tansu mi uka na manu hmi, wana bi pala nanaq dga. Wana pala na ka sa masu da, wana ki do yami sbiyaw ga. Cita to uka na manu da. So suxan na bubu, niqan pancu ciway ta suxan? Niqan manu? Pancu ciway truma ta ga? Uka hami. Uka suxan hing? Uka, uka pancu uri. Uka pancu uri? Uka. Asi ta haku ta? Yocumi. Asi haku yocumi ta ga? Asi ta plukus yocumi balay hami sbiyaw, uka mompe, kana ma asi si haka lukus, asi sa bukan ini da. Tninun o lukus ki ga. Tninun nami sa nuqih ga. Kika sluwi lukus mi kika lukusun duri. Uka naq brigan pila uri hmi, uka na manu ni plukus ki hnu. Mosa inu ka tninun sa pala paru mi kiya ngalan nami lukus. Ka na manu. Bsiyaq han tminun ta kingal? Bsiyaq o. Icinen o, yaq lung dha hari tminun, bsiyaq piyung hmi smkri uri mi. Qmnuqih ta duri, tgiya duri, hpuyun duri. Hndu ta hmapuy do, san cah msamu ana sa iko ripay ha, sa posa sai sbsuk ha. Tminun ta duri o, icinici ini qhdu. Tminun ka ga mi bsiyaq. Icinen o dha balay? Bsiyaq o tminun ka yabi kdha do qdunda. Piya knbaragan? Ya balay sa, yabi sa baka nanaq sa nda hini yocumi, ya balay sa yabi 9 saku hari haw. 9 saku hari. Knbaragan na. Kiya spuun dha. Smais tminun dhmi. Rudan sbiyaw. Uka ka sayang da, sbiyaw hniqan. So suxan bubu. Nasi suxan nami hang. Nasi sayang do niqan dhmi, saun ta psa mqalux snunux ni. Jang dha tunux, ha? Suxan o, niqan? Uka. Asi bgay kana da, hang? Asi bgay ngat hmi, ini jang tunux hmi sbiyaw. Uka, hang. Ma kndadax sa kika Telu ni do ka mlamu brigun dha jang tunux da hmi, uka ka sbiyaw haw. Asi ida kika bgay kana da haw. Kiya o. Saya ki kiya. So suxan laqi su toki ga? Laqi su suxan na o. Niqan so bi shulis ni, ini su balay shungi bitaq sayang ga? So laqi su suxan na o sa mhapas hang. Sa mhapas. Yabi so pprngaw namu ga, bitaq sayang o ini su bi shungi, so bi shulis balay ndaan kiya ga, sahay ga? Niqan so kiya. Nduwa, nduwa ka ini shungi hmi tnhyan sbiyaw ga. Tnhyan nami sbiyaw mi sa mntuhuy nami qmpah uri ga. Mqqita do mkdamat bi mqqita da haw. Bsiyaq ta ini qtai di ga. Ke niqan uri. Dawten nanaq hiya ga. Niqan manu ka saw shulis niya? Niqan duma ka hnu hmi sa mhulis duma. Isu ga iya usa snaw isu. Saya, saya mita sa risa ga, ya, rabang kika smraqin ga. Iya usa snaw isu ga, asi naq niq sapah isu sa. Hiya wa niq dangi ka hiya di ga. Saya ki duma haw, uwa haw. Ana risa uri niqan uri saya ki sbiyaw. Kiya, kiya. Iya, kawan sita sbiyaw ga. Ina klai ka hiya, niqan ka nhiya. Iq, mosa ka hiya mi iya usa ka isu saya. Niqan uri. Niqan uri so kiya. Niqan nami uri sa mpernah kai sbiyaw ga, uwa nami haga. Niqan uri. Niqan oca uri hini hang. Ha? Niqan oca, oca. Kmukan ga hmuma ga. Nsa su kmtuy oca uri suxan. Nsa ku kmtuy Huji. Oh, nsa kmtuy Huji. Nsa ku tuhuy pay Hacu. Pay Hacu. Pay Robal, Robal Atun. Uxay so hbaraw ta ga, ga su kmtuy oca, uxay prngaw so bi shulis binaw seejiq. Kiya ga pphulit mimah sinaw mi sntgan hido ini iyah nhari qmpah da hmi, kiya ka jikang dha da kiya.